नेहा दी डुग्गर मलाटी च तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। ते अज्ज दी मेरी डुग्गर मलाटी समर्पित ऐ गुलाम मोहम्मद डंसालिया होरें गी। इक ऐसा नांऽ, इक ऐसा कलाकार जिʼनें डोगरी लोक गीतें गी इक ऐसे मकाम पर पजाया कि अज्ज हर कोई ओह्दा मरीद बनी गेदा ऐ। उंʼदे गाए दे गीत अज्ज डुग्गर प्रदेश दी सांस्कृतिक विरासत बनी गेदे न, जेकर एह् गल्ल गलाई जा ते गलत निं होग। अज्ज दे कार्यक्रम दी शुरुआत करने आं उंʼदी गाई दी माता वैष्णो देवी दी कारक दी। एह् कारक इन्नी मशहूर होई कि डंसालिया हुंदी पहचान हर डोगरी बोलने ते डोगरी समझने आह्ले कन्नै गै निं होई, सगुआं माता रानी दे हर भक्त कन्नै होई गेई। खैर, ओह् गलांदे ऐ ना, संगीत दी कोई जुबान निं होंदी, उसदी अपनी गै इक भाशा होंदी ऐ जो सुनने आह्ले दे दिलै पर सिद्धी दस्तक दिंदा ऐ। कुछ ऐसी मिट्ठी हारी एह् कारक ऐ, अक्खां बंद करियै कारक जेल्लै सुनो ते इʼयां लगदा अस माता रानी दे दरबार गै पुज्जी गेदे न, ओह्दे चरणें च गै बैठे ने आं। बड़ा गै सच्चा ते बड़ा गै मिट्ठा गांदे हे गुलाम मोहम्मद डंसालिया होर। इक विशेष मजहब कन्नै वास्ता रखदे होए बी उʼनें हिंदू देवी-देवताएं पर भक्ति गीत गाने बंद निं कीते। बतेरियां झिड़कां सेहियां, बतेरियां धमकियां सेहियां, पर उʼनें अपना एह् सफर जारी रक्खेआ। इसी गै आखदे न संगीत दे प्रति सच्ची साधना, कला दे प्रति संपूर्ण समर्पण। ओह् ते चली गे साढ़े सारें आस्तै डुग्गर विरासत छोड़ियै, पर असें केह् मान कीता इस डोगरी विरासत दा? आने आह्ली पीढ़ी गी ते मेरे ख्याल उंʼदा पता बी निं ऐ, कीजे डिजिटल प्लेटफार्म पर ते उंʼदा कोई ज़्यादा नांऽ बी नेईं ऐ। आने आह्ली पीढ़ी शायद उंʼदा नांऽ बी नेईं सुने दा होग। इस्सै करियै एह् इक मुहिम शुरू कीती ऐ दैनिक स्टेट समाचार ने, इक कार्यक्रम बनाया नेहा दी डुग्गर मलाटी, ताकि जो साढ़ी गुआचा दी प्रथा ऐ, साढ़ी गुआचा दी जो डुग्गर संस्कृति ऐ, साढ़े जो डुग्गर रत्न न, उंʼदे बारे सारें गी पता होऐ, खासकर नमीं पीढ़ी उंʼदे बारे च पता लग्गै। ते तुसें साढ़े इस ऑनलाइन रेडियो गी बड़ा सराहेआ, बड़ा प्यार दित्ता। एह्दे आस्तै में अपनी पूरी टीम दे कन्नै तुसें गी धन्नबाद करनी आं। बस इʼयां गै सरांह्दे रʼवो, इʼयां गै असें गी प्यार दिंदे रʼवो ते मते कोला मता इसी शेयर करो, ऑनलाइन रेडियो गी मते कोला मता सुनो, ताकि साढ़ी आने आह्ली नमीं पीढ़ी गी बी डुग्गर रत्नें दा चेता रʼवै, जो साढ़ी गुआचा दियां न प्रथा, उंʼदे बारे च उʼनेंगी पता होवै। डोगरी भाशा बोलने गी शर्म महसूस नेईं करनी चाहिदी ऐ। एह् ते साढ़ा मान ऐ, एह् ते साढ़ी मां ऐ। ते मां कन्नै, अपनी जड़ें कन्नै कैसा शर्माना ते कैसी झिझक। डोगरी बोलने कन्नै कोई ग्राईं निं लभदा। डोगरी इक फख्र महसूस करो, इक गर्व महसूस करो। एह् तुंʼदी पछान ऐ।